Jak teurimong ngon dua jaroe, judô keu putra ka seukeue. Alhamdulillah. Reudôk meugantung di Teungku teungoh cot uroe. Alamat nanggroe ji-ie raya. Umpama jagông linto barô lôn nyang peunoh asoe, adat boh panyöt nyoe gohlom meuhasra. Adat istiadat linto barô lôn gohlom beuh geutuho, sabab aneuk kamoe nyoe umu mantong that muda. Dara barô lôn ibadat ka lheueh keudroe lipat. Dak bida adat Teungku Abang Bakau. Nyang penting geutanyoe uroe nyoe saboh agama. Óh jiwoe keudeh Alue Papeuen Bukét Sejahtera nyang teunang geutanyoe. Óh jiwoe keunoe u binéh Teungku nyang bida. Hai Teungku Imum pai sampai. Rayeuk that haba memang di dalam gampông nyoe. Meutamah sidroe di dalam KK. Aneuk timpala dikong bak geuto. Óh seupôt uroe jiwoe lam ba. Haba lôn balek titék lôn mantong. Cit meunoe bagoe geutanyoe dara ureueng tuha. Nyang bèk harap teungku hai barang peunoh. Sabab kamoe nyoe jiôh bana. Mubèk beutôi ngon padub boh kalam, padub boh bungkôh kamoe ba keunoe. Nyan jeuet. Nyoe kasoe cit hana sapeue na. Oh, ma. Ranup boh tangké pineung tuha soe. Lôn tamah dudoe u rasun ngon teubèe kama. Oh, nyang penting nyan. Pisang saboh mu goh peunoh asoe. Atra kamoe bloe hidéh di Alue Papeuen bak keudè wakèe usaha kan, na? Alhamdulillah. Adak na kamoe ba saka meu-2 kilo, nyan kon atra kamoe bloe, atra syedara babah. Alhamdulillah. Óh lheueh geumeukhue barô keumpak keunoe, nyan keuh ngabéh soh jaroe aneuk woe. Teungku teurimong ngon dua jaroe, laén bak kamoe hana sapeue. Beu seumangat Teungku disinoe, meunyoe dak hana taphôn sapa. Pulang keu gurèe nyang po teumpat nyoe, dua blaih jaroe di kamoe di Alue Papeuen ateueh jeumala. Alhamdulillah, Alue Papeuen Bukét Sejahtera habéh tinggai. Kamoe titik kamoe jak ilée jithée dan beutôi na 26 lapéh pih. Ngon kamoe uroe nyoe abéh pih abéh gampông ilée. Bulan Bangla. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ceurita lôn cara mulia. Yoh masa dilée Nabi dikeue-keue, soe nyang teuôt saleuem, sajihnyan naleueng Tuhan di bala. Meukru seumangat, muda tan dakau. Muda tan uroe lagoe troh kita. Peue na halangan bak tajak keunoe, oh, bandum kamoe di meunyoe nyoe susah pandang. Jih aneuk keulayai taeu jiteun lé uroe. Kamoe karang ngon preh-preh teuka. Hai cit kawai janji goe dua nyoe. Pajan ka janji lé? Hai bawai keunoe linto di luwa. Nyoe kawai kan golom poh 12 habéh. Nyoe beutalé luwa nyoe hal uroe. Mana asal nibak keunoe. Bèk jangan bungeng. Kamoe jeuet tu. Peue na pé bun saboh-saboh. Pijeuet hana lalu dan pri pijak. Kiban bulan dua. Kawai berapa ni? Dua lapéh. Nyang ka lapéh nyan ureueng nyoe bak nunggu pujoe, sabab nyang nunggu bak nunggu pusat. Umur nyang satu. Tapi dak kadu nyang ka keunoe leupah peukuroe siat di luwa. Bunoe nyan nunggu peugah keu barang itu puwoe. Meusikrek bako atau sikilo teuka. Pisang nyang saboh mu goh peunoh asoe. Geutamah dudoe sumpit teuka kola. Ranup nyang saboh ikat, pineung nyang saboh dalau. Dipeugah bunoe keu bungong jaroe, aneuk buah bama. Kamoe hana meupike keu barang tupo, nyang penting buleuen nyoe linto dan keubah. Tapi dak kadu neulangkah keunoe leupah peukuroe siat di luwa. Cit meunoe adat meuhat bak kamoe, dilée saboh roh jamén kon kana. Yoh masa dilée ureueng tuha kheun proh, adat até nyoe sinyoe ka nyata. Po Teumeuruhôm peukong adat nyoe, bak masa jinoe tugaih MAA. Meunyoe gadôh adat meupat nyan dah. Hana sapat sidroe meunyoe gadôh adat. Ureueng até nyoe gadôh hareuga adat dan adat meuhat bak tanyoe. Ureueng tanyoe mampu tapeugah. Nyoe dari meunyoe meumajak unoe. Nyoe pulang jinoe keu jamé nyang meutuh teuka. Ilong meupakat ngon ilong alu pakon jih tinggai. Kon salah kamoe, di salah moto bak tanuri keunoe hinan tam patah udah. Patah udah, udah. Bak keu timbang hati ku kami hati, bak keu tinggi kami dada. Kon hak ék kamoe bloe rombongan Alue Papeuen Bukét Sejahtera peuet boh apé. Ék lôn pike meunyoe ileueng pusa. Watée lôn sikol barô ueh lôn rompah habéh-habéh. Watée lôn deungoe oke sinyal piana. Lôn peureuti Allah peumadu maté. Nyan beutôi. Pulong nape peuringkat nyan. Nyan beutôi. Kru seumangat rahmat meuhimpon. Sambot saleuem lôn bandum syedara. Nyoe kantor neubi ranup meususon. Gantoe paun tadong puta. Teungku jali nyang kana kantong. Gata peutumpông bak ureueng nikah. Adat meukawén pih ka macam, kanun manusia meusingkét singka. Ramé ureueng lu, ramé ureueng tham. Meuhajé neufam hai gulai jadeh bala. Sineutui ran keu ka ilôn, sineuk patah aneuk jang bansa boh kawan di teubiet beutôi. Adat meukawen di masa sultan, dikeupedoman aturan MAA. Bèk taupaké ngon sabé rakan, seubab adat nyan pageue agama. Ranup seulaseh leupah meususon, ranup hijô ôn tawoe bak uma. 'Oh noe mada hai bungong sukon, wasiet bak ulôn Alue Papeuen Bukét Sejahtera nyang atoe teuka. Ranup dan ngon di gampông Guli, pineung keutandi lumpang dua. Meu'ah neutanyong tanyong tandi, bri Allah Rabi tanyoe bahgia. Pucak Seulawah manyang malon, siblah sikureueng tanoh timpaga. Bunga sira bak adoe rindu ngon riun. Siribèe bak lôn, di malam. Ikung-ikung keureutoe nanggroe lôn sukon, aneuk kuyatreun sijudoe dua. Malam ngon uroe kamoe dalam bukon jih jaroe meusuon. Ya. Rindu até lôn adék gata. Idin kamoe bak adék nyoe tamong nan keubon. Meujadu ayôn tamong istana. Ya. Ilôn adék apon na apon. Sasan dua thon hana lé gata. Ya, ya. Mana orang tu? Awai. Nyoe dari Bukét Jata gata keu beutôi. Geutanyoe di apa tadi pandai merayu. Mau ditipu gadis di sini. Jangan kau dengar bila dirayu. Abang itu sudah punya istri. Bini pertama orang Pekalang itu. Anak Pak Guru Haji Ralan. Orangnya cantik, badannya lucu. Maka ayah itu lahir di hati. Kami berdua yang paling lucu. Anak putung baru Tante Ernawati. Kain grey takoh pula, takoh tibak kain jatuh. Nyoe wahai ibu nyoe ho meja. Nyoe kam dak dak nyoe udah kamu. Putih-putih bunga lentang, yang putih dah bunga kita. Wahai teungku neudong siat, meunan adat sang kamoe. Merah pati sekawan puyuh, di anak puyuh po kita. Di puyuh di ada dalam teru, maaf dikubur pintu dalam luka. Yang pula dayang dan lu hana boleh buka pintu. Kenapa? Hana boleh buka pintu. Mana yang masih yang baru dah. Masalah masakan dia, ya? Nah. Kamoe peugah lagèe masalah masakan. Nyak peukaji tiap teungku kuah pliu ngon tapéh asam kacang. Iya, baik. Sabab kamoe na gaga meujih di Alue Papeuen Bukét kasa nyak selera. Kamoe hana takot kuah pliu ngon tapéh asam kacang. Ka sampai payah rot keutingan bak rumoh, ya. Jauh, jauh dari rumah nyoe, nggak pulang, nggak pulang. Nyoe bungong ni, ya, nyoe bungong mengabé dalam bayi maham. Berkah mutom dalam istana. Lalat kumbang ngelangong, saboh sidom, betul dekat. Nibak pereubak Teungku Hamdani dan Pagu Beutôi, silunan bungong gata jaga. Nyoe bagalah tayong soal masakan. Nyoe dara barô tuan nyoe macam peuraka. Nyoe tuboh peulemak nyang ujong bak pida, nyang teungoh malam beuragam barang-barang. Pida peutipong dan geuara. Dipiôh di aran coy basi. Barô leuntak dara barô lôn hana pialan. Leuteh mupakat di bidang laén. Nyang lé nyoe dijak-jak, nama nyan ureueng laén. Nyang lé nyoe dipeudah adat payah daan majar balik. Ulôn bangsa ipang pati ka digeuhôi lumba beulakat. Nyoe keunan barô Teungku Hamdani lôn tuan nyang po piala api. Hijô-hijô sinaleueng samo, hijô biru nan lakoe. Lôn jai intat linto, asoe-asoe judo putroe. Hijô-hijô sinaleueng samo, nyang leubeh hijô nan keukuma. Hajat meukeusut di kamoe neubuka pintoe. Wahé teungku rombongan adu bak meunyoe bèk lé na meurôh. Bèk lé, bèk lé, bèk lé, bèk lé, ai, gelap di awan. Kalau binéh lé geupula bungong, nyang keu gunong timoh tan Jawa. Juga lom loi di teungku na tamong. Lôn teumanyong orang Bukét Tiata na dua keu apa, apa itu? Lôn teumanyong dua keu apa, apa itu? Hana meukreh baju. Beungoh-beungoh keumang ôn geudong. Watèe jaroe keumang ôn Japa. Pakon teulatan linto rumoh. Nyan kitab Jawoe, peue ka jeuet baca? Nyan kitab Jawoe ka boleh. Nyan ka boleh. Kitab Jawoe nyan. Meugalak jeuet baca nyan kitab Jawoe. Yue jak beunoe lé nibak ulama. Meugalak malém bak geubeuet kitab Jawoe. Bèk dilèe keunoe linto kubah. Nyoe dara barô dua ramé gantoe. Nyoe aneuk rupa cucoe ulama. Lepas tu lagi yang ayah. Dara barô kamoe han payah peurintah. Aneuk tu beutôi hana keu limong ka tanyoe. Bukan cowok itu dua. Nyang ujong meulukai urang ka inoe. Lain tanah dua ruku sekarang apa? Hai tak lupa. Pun tanya mari tu kamoe masalah tu kita jawab. Buyuk kitab Jawoe linto barô droe kabeh jeuet paham. Ayat Al-Quran bukan jeuet baca. Nyoe kitab Jawoe ka jeuet boleh. Ayat Al-Quran ka jeuet, insya Allah. Dalam jeuet baca ayat Al-Quran, pintoe lôn palang meurayoh bak linto keuluwa. Sebab ka peunteng tanyoe ureueng Islam. Ayat Al-Quran ka jeuet baca. Meu-i jilaôt jisaleuem ureueng, aneuk kuyab plueng pintoe dua. Mana bukri pintoe baru aneuk tuan tu. Pada dalam tu sampai keuluwa. Berdiri dia je tunggu dia. Berdiri ureueng je tunggu putra. Bèk dek-dek kurayong ngon aneuk limong. Bèk muplong-plong ngon aneuk muda. Aneuk manok ga di nanggroe gini. Manok ga ureueng taroh lam uta. Tajak u Bayo tangkai arah gini. Tajak u Bayo rot tengah raya. Yo kam capek tokek kejut. Yo kam capek berkata hari ini. Dok dia kau tu lawan papa. Yo rena kata pok rena lu tuan tu. Dok dia kau tu lawan kakak. Yo kan rasa di tadi macam tu. Meunyoe na tuboh rot Alue Papeuen Bukét Tiata ranan jaweueb babah. Reudôk di banda hai Teungku nyoe hana ureueng peukalé nyoe, seubeuna nyoe. Ha? Reudôk di banda Teungku ujeuen di desa, mai di jam ni. Bicah geulumbang laôt samudra. Meunyoe ka ujeuen ka deungoe ureueng, laén karagam lagèe Teungku cara Teungku Pah. Bunoe neutanyong bak linto kamoe kitab Jawoe peue ka abéh jipeugah. Betul. Nyoe neutanyong lom masalah Al-Quran peue ka abéh jibaca. Ya. Meunyoe neutanyong masalah Al-Quran, luwa ngon dalam aneuk lôn tuan ngon ibu mana, kenapa? Alhamdulillah, alhamdulillah. Galak, galak. Sabab bidai keulah peumpén muda ngon leupah. Betul. Di depan nanggroe Peusangan. Oh. Dulu di sinan barô sambung lom di usia kuala. Keucok di teulong teuh nanggroe Jram. Ya, betul. Dulu di sinan barô sambung Samalanga. Heeh. Nak pun di Cina sideh geujak dagang. Dulu di sinan nyoe geurunoe nyoe ho barô nyoe. Alhamdulillah, betul. Di Banda Aceh halan tak peudeueng. Meucap sikureueng lam jaroe raja. Meucap di batèe meulaban pautén. Di papeuen, atau bapeuen, ureueng Alue Papeuen Bukit Sejahtera ubeng kaka. Lempeng Bukit Sejahtera penuh ludah nyoe. Hana dua seueng lam pandan donya. Punya linto kamoe jinoe hana tung. Nyata kan takun hon ba. Nyan piôh saja. Rombongan linto jinoe hana